Jere gimikan dake dake cha·enga, mainan giapna nanga. Changsatai na·sima sakanti sakprakkon da·alni gitalgipa video-na rimchaksotaia ineming da·o na·simang je video-kon nikenga ba niengachim, ian saksa an·chingni ma·giparangni ba saniba ambitang, saniba manitang mo. Ian an·tangni oktangna ba an·tangna cha·pana gita ian dingtang tang me·su samjakrangko soroko pale sim·e cha·paengachim mo ripengrang. Indiba iako saksa mande garichi kal·akenba ba chirangko satpakdapenba, salchetdapenba kal·ake roaniko an·ching sakantian video nikna gita man·enga. Dakgimin ripengrang ian dongpagijagipa, man·e cha·pagijagipa, kangal cholgrigipa mandekode ian daken dakaia. Unigimin ripengrang je manderangan kangal cholgrie an·tangni oktangna ba dingtang tang bosturangko pale sim·e cha·paengachim, indiba ian dakgipa manderangko ian dake kal·ake ropajachina ineming na·sima sakantinan uiataniko on·paenga. Maina gimikan an·tangna je cholkoba dake pale sim·e cha·paenga mo ripengrang. Unigimin je manderangan ian dake pale sim·e cha·gipa ba kangal cholgrigipa mandeko kal·ake ba sitape roengachim, na·simang mikkangchide ian dake dakpajachina ineming na·simang sakantinan uiataniko on·paenga. Dongjana gimikan dake dake cha·enga, mainan giapna nanga. Kangalona dake kal·ake roenangja ning. Dakpile kangalani gimin dake kal·ake roode. Dongjamang baksa gimikan tugun paginpan dake dak nang pacha nang.